You are welcome. Agboro, speaker. Agboro na vwe ebiebi. The speaker is black. Ọnana agboro ọsẹ mẹ. This is my father's speaker. Tivọ me sa mrẹ agboro dẹ? Where can I buy speaker? Wọ da guọnọ dẹ agboro, oni mẹ shẹ. If you want to buy speaker, my mom sell. Ukoko Uyono Urhobo Facebook group, join us, subscribe to our YouTube channel. It is free of air. Urhobo fe yono, Urhobo is worth learning. Follow up on IG, Ukoko Uyono Urhobo. Subscribe to our YouTube channel. Urhobo fe yono, Urhobo is worth learning. I remain your humble presenter, Ekurume Owumi Ọghẹnẹnyẹrhovwo. Wa do. Urhobo fe yono.